Jòdi-la, an kay montré zòt plizyè mo gogo adan lang Gwadloup. Prèmyé mo-la sé bik. Adan on prèmyé tan, i pé siyifyé on koté oti on moun pé sa rété, tankou on kaz, ouben on koté oti on moun pé sa abrijé kò a-y, kontèl on karbé ouben on joupa. Adan on dézyèm tan, sa pé vlé di on koté otila plizyè moun ka kontré. Adan on twazyèm tan, sa pé on jan pou rédui pwennbik. On pwennbik sé on zouti ki ka sèvi pou maké. Adan on katyèm tan, bik ka pé siyifyé la ou vlé rivé, on objèktif. Adan on senkyèm tan, bik sé osi on tou ou ka fouyé an tè-la pou planté ziyanm. Dézyèm mo-la sé piké. Piké vlé di plizyè biten. Piké pé on vèb ki ka siyifyé varé on moun èvè on zaspèk. I ni on sinonim, sé pwanyadé. Anplis di sa, piké pé vlé di osi lè ou vwè on biten pa ka travay alakèl ankò, èvè ou pé sa di: loto an mwen piké, i pa vlé limé-y. Apré sa, ou pé sèvi piké kon on dòt mannyè pou pwononsé pitché, ki vé di lè ou vwè on zédwi ka rantré adan on biten. Konyéla, vidéo-la ja fin, kifè a pita.